بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagan-paganayan sia na makapangeni aku sa lekanu sa ampun sa malu nautuan den i kinauma nami, kagina sabap sa kawatan na pagetan. Ikadua na nia tanu sa maya sa peace advocacy, sa nia tanu kapangguaun na kapangilay tanu sa pidtalu a kalilintad. Manga pagali nami a manga Muslim, di man masampay su kalilintad ia tabia na endaw i pidtalu nu Allah a kasampay lun. Apia ngin i katalintid a taw, apia ngin i kaungangen i taw, apia ngin i kapulu na posisiun na taw, amengka lemiu kanu Qur'an, di nengka masampay i tidtu-tidtu a kalilintad. Ka ia man tidtu-tidtu a kalilintad na mapia su katamanan sa dunia na di kemagir i kapia na katamanan lu sa gay a mauli. Na entu ba i kalilintad a tidtu-tidtu a kalilintad, ka apia pan da pembunua kanu dalepa amengka di maka-implement su kasuguan nu Allah, temporary i nan a kalilintad, uged masela a dusa kauma sa gay a mauli, amengka di makapangukum su Qur'an nanggu su hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katawan tanu, nakalabi 50 lagun na pembunua to bu. Taman sa nakagaus tanu sa ARMM, Autonomous Region in Muslim Mindanao. Saguna na nia tanu sa BARMM, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Iangu na nia ba a nasampay nu manga Bangsamoro na lalan i nia a ipedsampay tanu kanu kahanda tanu. Ka di ba nia ba embuat na BARMM u dikena sabap sa lugu na taw a naangel. Di embuat su BARMM u dikena sabap kanu manga ngiawa nu manga taw a nangasyahid. Di pembuat su BARMM u dikena sabap kanu ama nu manga wata a nailu, sabap kanu kinambunua, na nia ba BARMM a nia katawan na uman i isa sa lekitanu, dikena pan nia i tidtu-tidtu a kahanda, uged a lalan bu i nia isampay sa kahanda, ka ia tidtu-tidtu a kahanda na taw a penjihad, amengka ia den makakukum su Qur'an nanggu su hadith u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. BARMM a nia kagina minukit to sa masela sa lugayan kinambunua. Kadua ti mamelan sa maya. Mbunua ka nanggu maya bai sa BARMM. Nakalabi 50 lagun na mimbunua to bu. Nakalabi 50 lagun na mimbunua to bu. Taman sa sampay den saguna na pembunua pon. Uged na ia kadakelan saguna ka pembunua na dikena den ia pembunua i penjihad nanggu su kuntra na agama. Ka ia tatap a matun ka pembunua saguna Muru sa Muru, buneg sa buneg, namba i gailay tanu saguna a pembunua. Ngin i sabap in, u aden bu akal nengka, da to pon masampay i tidtu-tidtu a kahanda, na nginan ka sakali pegkulang kanu pabagel a Bangsamoro, inunta da to pon masampay su kahanda, su kuntra na agama Islam pendapea sian saguna, ngin i sabap in, gapia i ginawa nian ka di nian den kaliduan bamunu, ka seki-sekitanu den mismo i pembubunuaya. Kagina ka maitu, na ilay nu ka endaw i kinauma na BARMM a nia na malu nakadegka taw. Na malu nakadegka sa kinadtimbaka. Na ia den pinakamapia a taw na pamakuti ka su uras a. Pamakutan to su uras a. Kagina katawan nengka i nia ba uras na dikena mana ped a galebekan, a mapakay a bpaumanan nengka galebek. Maya sinamia ku saguna, na maya namag na bpaumanan. Kagina galebekan na mapakay a bpaumanan, uged na su uras na di den i nan pebpauman, ka endaw den i minukit a uras kagina di den embalingan. Entu ba na ia makalidu sa ginawa, namba uras nengka ba nan a inisalig u Allah, kauma ka sa gay a mauli. Sia kanu hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na idsa kanu taw u ngin i nakadalem kanu namba a manga uras. Saguna malu nakabakanti taw sa maya sa di to pakambunua. Na endaw den i kabakanti na uras nengka ba nan, pamakuti ka. Ka ia pidtalu nu Allahu Ta'ala, wal asr. Idsapa ku, tig u Allah, i saben-saben su uras anu manu. Innal insana lafi khusr. Nalugi su manga manusia. Maya ba sa uras tanu. Malugi den su taw a inaden u Allah sa ia nu kayangi uni kabagel a kinabasal u Allah sa nalugi, ia migin nakadsapa. Wal asr, idsapa ku, tig u Allah, kanu kapuyuko. Innal insana lafi khusr, saben-sabenal su manusia na lugi lemugi sekanin. Ya bu samaya di kayugi, tig u Allah, illal ladzina amanu, manga tau a bangimbenal kanu Allah. Wa amilus salihat, minggalebek sa kasuatan u Allah. Wa tawasaw bil haqq, ipamagindawa su bantang. Wa tawasaw bis sabr, ipamagusiata niyan su katitigela, ya nin makna. Ilay ka su bakanti a uras, ngintu nausal sia kanu pat timan, ka amengka nausal sia sa pat timan, da mayugi i namba a uras nengka. Amengka nagos nengka ba nia a uras ame mau na kareg-karegapan. Na di ka ren menem pakanggula sa bangimbenal ka, kagina dandem buna ri kun bangimbenal. Di menem makanggula sa galebekan a mapia, kagina dandem buna mawag i palangay nin. Na nginan i ikatelu, di malini a pangindau sa bantang ka maliangete. Ikapat na amengka ipamagindau nengka menem su kadsasabar, dikena ya moli i makadsabar ka insultu nin i tau a pedsabar. Aren antu kena ren nin tig engka sabar ugaid katalau ren i rekanin. Ya nin ganggula na dikena ni nia ganggula i gomanan su kabangimbenal u tau ka emba ni papejiben. Na ilay nu a ka nia ba pat timan a ira mayugi a manga tau. Na, deta buna sekitanu kagina mau na kadegasa me sa kambunua. Na kuanta nu i uras tau nia sa ngin i pidtalu nu Allah. Tig nin, fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Amengka bakanti ka sa uras, ya ka nggula na ndaw i kalilinian u Allahu Ta'ala. Na, nia ba samaya kinadegatan nu ba nia sa di to nia pakambunua na nia u su salkitanu na embagel tanu semabut kanu agama tanu, agama Islam. Kagina di to ren makadawa sa memeriaku makapangagi ustadz kagina pedtimbakan. Kagina nduken ka bangagi ka? Katawan tanu i da to pon magos i kahanda tanu. Panun i kanggubirnu tanu i amengka apia Fatiha na di to pakapangagi? Makalidu sa ginawa. Na samaya na da to pon makauma sa tidtu-tidtu a pedamanan tanu. Na minenggay su Allahu Ta'ala sa lugal a makapangagi to sa agama, ngin i sabap nin, apia mauma su mauma, insya Allah, makanggubirnu tanu, ngin i sabap nin, ya madakel salkitanu nakasabut kanu agama tanu, agama Islam. Na nia na dikena ya gapamakutan i kabangagi sa agama ka, yuran su babay aren antu a pedtiktok i bunega. Ha? Nia be problema nia. Dikena ya nin manggula i kapangagi sa Qur'an, kapangagi sa hadis, kapamakikineg sa indawan. Aren antu na ya nin pan manggula na su babay da den gaid pakailay kanu aurat nin, kalubu kanu barangay, aren antu na ya nin pon inipus i kada na kaya nin, inisawa nin su aurat nin, inipailay nin pon sa sakadunya su lawas nin. Subhanallah. Na, ilay nu be ganggula a tu saguna ka, kena to pakapamika bangagi, kaw mengka sia be sa manga wata. Na di ren mun manggula na yu kasi pamika karato mangagi sangka sa halaqat, ka endu pakapangagi ka sa Qur'an. Ka ya pan moli na pe-Mobile Legend. Ya nin kapamikalan a galebekan na galebekan a kadsabapan a kapegkataring nin. Ya nin pamikalan a galebekan, galebekan a kadsabapan a kapegkategas a pamusungan nin. Na ngin i risulta, ya nin risulta amengka daweneng ka, na ya mabagel i kabaya nin kumin kanu kapangimbenal nin, ka ya kakayon i kabagel kabaya nin, aren antu na apia su papedidoyon, na ya nin pon pembuatan a pinakawagib. Makalidu sa ginawa. Na nia be kapenggihad tanu a saguna ba nia na di tanu engguana. Ya aren antu a mangusul i makadtun u manusia. Ka ren mana manga tau ba menggihad na ngusul i makadtun nin. Ngin i a kan yan nakaayan si kuana? Inunta ra be namba makakapet sa sinapang. Sekami a kinemapet sa sinapang na ngin i a ka ri kay pakaayan? Subhanallah. U ya to bu kapenggihad i endu to makaposisyon. Nia ta mirakan gihad kami na plekaren sa galebekan. Ugaid na ngintu kapenggihad ta endu ya makakamal i Qur'an enggu hadis. Ka dikena tanu man ya baginagen i sukay sa dunya. Ugaid na ya tanu baginagen na su sukay a ebpun sa Allah. Linabit u Allah sa Surat At-Taubah, ika-111 ka ayat. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Saben-sabenal su Allah binayaran nin den su ngiawa nu manga tau penggihad. Binayaran pon nu Allah su manga tamuk iyan a ginastu niyan sa kabanindeg iyan kanu lalan sa Allah. Sa ya ku ipembayad lun, tig u Allah, su surga ku, tig u Allah. U nia nengka bu kinanggihad i sabap bu sa posisyon sa dunya, edtaubat ka, pagali ku sia sa agama Islam, edtaubat ka kagina nabatal besen su kinanggihad nengka, ka kena ya nengka kinanggihad i lalan sa Allah, ugaid ya nengka bu kinanggihad na asal makaposisyon ka sia sa dunya. Katawan nu, limu nu Allah salkitanu i di ba ya pakataban i jihad a nya. Ka u makataban bu sa maya i jihad a nya, di ku katawan ngin i mambuntal tanu. Ya marakel salkitanu bilanggu. Kagina di edsambayang. Di kena ya bu mabilanggu su sibilian ka aren matun ka sa penjihad, kumander, ya pagunutan na di edsambayang. Pait a benal. Ilay nu ba. Ya marakel na tau na bilangguan. Pira bu gaid i makaliu. Ka aren bun menem kumander, tabia makasapu tabia, na apia nin kayuma na di edsambayang, talikarupan su kayuma ni kumander. Matun nengka ren i barasambayang si kumander. Su kayuma nin na pedbarasambayang, pedsapeng sa awrat, ugaid a matun nengka menem su manga wata nin na ya gailay su kapedsupak kanu agama tanu a agama Islam. Ilay nu ba. Na u mana bu sa maya ka yangun-yangun a panduan na Islam, ka masu kuana na implementa uman i isa ren salkitanu, kena ren problema i di tanu pakapitas sa Pilipinas. Enduken? Kagina sekitanu ren mismu i napatindeg kanu gubirnu na Islam sa sia tanu pinatindeg kanu pamusungan tanu. Ilay nu pan man. Na u ra sa maya na maga makakamal i Qur'an, ababah. Ya karakelan sa kamba Bangsamoro na da kemel in. Enduken? Sia sa Islam na umengka tanegkawn na putukan sa lima. Na mailay ka bun saguna, tabia makasapu tabia, iganat sa barangay captain, taman den sa vice mayor, taman den sa mayor, taman den sa mapuyu a posisyon a mayor a Muslim, gubirnu a Muslim, u ya kumamal i Islam. Mailay nengka, u matekaw saguna i kapakamal u Allah sa Islam, tanuri ka, ka ya bun karakelan a mamba a leader tanu na tebped i manga kemel in. Enduken? Tanegkawn den mun i sibilian ba nya, di kena gaid i katanegkawn a kamaya. Tabia bu a, tabia bu, kena menem yangun nin. Aren bun san kamaya matidtu. Aren san kamaya. Na entu ba, nya bu mambu i pengguan tanu na kapapedsabut sa agama. Balasan nu Allahu Ta'ala su manga commander sia, su manga ulama tanu sia. Sabap kanu di tanu kapebpapas sa kanu kapapedsabut tanu kanu manga tau sa agama Islam, ngin i sabap in? Palitialan kami, alhamdulillah. U di kami palitialan, alhamdulillah. Enduken? Ari di pan ka nakatapuas kami kapeguma tanu lu sa gay a mauli. Ka san den sa di nami kadtalu kanu inipanutuman nu Allah salkitanu, mana su Qur'an enggu su hadith, na mawatan pan a makanaraka su manga tau, ya den muna makanaraka su manga ulama amengka di nian imbantangan su kinagkatau nian. Nya bu ba lekami, di kena ya nami kadtalu sa nya me bagatake, di. Ya bu bagatake na endaw i pengguyun, umengka di ka bu gapupugutan. Ya bu bagatake na endaw i pengguyun. Pidsan bun aren antu na makatidtu ka. Kagina su Islam na limu. Kagina kami antu na peace advocacy tanu saguna. Panun i kasampay tanu sa nya ba peace, sa mengka di tanu gasampay i peace a nya? Ka peace, di gasampay tanu. Enduken? Apia katawan nin den i panduan na Qur'an na mana nin da mailay. Katawan nin den i panduan na Qur'an, mana nin da makineg. Na taman sa umengka ibawan ka timpile, ginu ustadz, manusia ku. U nu binatang ka bu, di ku seka pangusiatan. Mbalingan tanu sa Suratul Hajj. Tanuri nu, ka nya ba, pira bu benal man i nya ba bagapasen tanu a nya. Pira bu benal? Pat timan bu. Insha Allah malilintad tanu ren. Na nya na kena saki i midtalu lun ka Allahu Ta'ala. Na nya na aren ba engguan tanu, sa mengka apia uman gay ka peace advocacy tanu bu, di tanu bun masampay i tidtu-tidtu a peace, ya tabia pat timan ba nya i engguan tanu. Pat timan a pangenin ku sa Allah, ya nin kaganat a sia, yangun tanu manggua tanu i pat timan. Sakali tanu bu mapitas amengka ilebeng tanu ren kanu lingkab a kubur tanu. Ngin i pidtalu nu Allah, Suratul Hajj, ika-41 ka ayat. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر، ولله عاقبة الأمور. Ya bu malilintad i kandepanin sa liyu na upama i kaisa na manga taw a barasambayang. Antapu na niya ba na limu raban yan na yagu na marakes yan na kena belima waktu ka belimu sa waktu. Ha? Kaisa be niya ba kadsambayang. Katawan nu da tabang a taw. Da tabang a taw, ukum ba sa panunan niya i ka enda sariya niya kapedsambayang. Sa panunan tu da ka ren bangusiat u di ka mataw. Ugaid na ibun ka ren sa pamilian kay kadsambayang. U aden mangaluma sa kanu wata a babay, di ka den temalima i mama a di edsambayang. Na niya ba i ginggula taw saguna. Di kapegkakaluma i taw saguna. Na di ganggu su agama, ka ya bagayara na isa na su maratabat. Ka madakel i matun ku saguna ka babayan, amengka pangaluman i wata nin na ya nin idsa ngin a barasambayang i mama bangaluma sa wata a niya. Ka ya bun den ibagidsa ngin i pamilya na namba a mama. Kapa, da mun midsa ngin a namba barasambayang. Ya bu ibagidsa ngin i pamilya nin. Na may manga datu, manga sle albin. Lu kembrayuma. Tangge karupan dupangin. Da matun ku siya a ya ibagidsa ngin a barasambayang. Nantu ba di gatena ni di a kapedsambayang, ngin sabapin ka muliya pan muliya geletu saguna. U ya mangaluma kanu wata a babay i bara-agama, ar nantu, bai, namba i magaluma nengka di ka ren gid makaliyu sa walay ka istriktu ang kanan namba. Kaba? Baniratiran. U ya mangaluma lun i mama bungusen, tig in, bai, manguda ka pan ged. Matuwa benal i bangaluma sa leka. Ugaid u ya mangaluma lun i mama binintule i bukin, tig in, namba i mapia a mama, mapia benal a mama, nduken di kagaduatan, bai, kasiapan sa dunya na tawan kay pedtutungen sa naraka, nduken, kagina apia satiman a waktu na di nin katawan edsambayang. Na di ta mamu maggapayu kagina su babay bangaluman na di bu edsambayang. Ka amengka ilen tanu, tabia makasapulu tabia, na ya mapia benal sa uras na di ka pembakanti sa simba sa Allah. Uman da galebek nengka, da waktu, tatap ka subhanallah. Subhanallah, astaghfirullah, ataw ka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Namba i pinakamapia. Endu da gadabang kanu uras tanu, kauma tanu sa gay a mauli ka na penu na simba tanan sa Allah Ta'ala. Saguna na amengka ilen ta, na nasungku-sungku limbo. Kaniar mena kagaira bune cellphone a. Ar nantu nambun sa lurep pa kuarto pecat. Katawan kay cellphone, tabia makasapulu tabia, madakel i nabinasa nin i biloton sabap sa cellphone. Ka aden manga babay, tabia makasapulu tabia, ya nin nagaluman na su mama, ugaid na aren ba sa dayu na may ex. Na ar nantu limurep sa kuarto da gu si kaluma nin, ibagilay nin si ex. Kabe kababalin. Babal benal. Ngintu ka aren den kaluma nengka panguyaten ka pon su mama? Inom tana di den mapakay ma panguyat ka ka aren den kuan seka. Ha? Makalidu na sa ginawa. Nantu ba niya ba gadsabap, sabap sa lekitanu a manga lukes, nduken, madakel saguna i lukes, ya nin bu katawan kaumbal sa wata, di nin katawan mapatidtu su bagumbalen nin. Ili nu ba? Kamalak mangge jago pia kate watan katin di kurung kangatan orang pia katona apa iku kumemen. Ugaid idsan ka ngin karake mangotan ka ngin u su wata nengka kaka ate ina ka sapulu ragun. Pila ka sura i langag in sa Quran? Dala. Kagina ya pan pakalangag sa sura sa Quran i wata bagu pon, apia su ama su ina da bun sabut ian sa Quran, di bun mataw matia sa Quran, ugaid enggi ka sa bulantoy, ka katawan nin tamuta ni pembuat amay magabi. Kalidu sa ginawa. Bali kaisa sa maya kalilintad tanu niya ba i kadsambayang. Na da tabang a taw. Ya nu bu itabang sa lekami sa maya ren a kapendakwah. Magabi ren sa maya, u ya na nasenangan kami, ya nami bun ipedsampay su kadtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ugaid na katawan nu, di ta benal ipamamantag u ngin sabapin, da mapasang a pembitialan ya tabia Quran, ka amengka imbantangan ku, ar nantu malipunget su manga taw a makakineg, u di ku menem imbantangan, ya menem malipunget sa laki na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Antu ba nia ustu na ipamamantag. Aden antu na mukit ku sa mau kadtatawan, kagina katawan ku aden beliu kanu manga ngali ku a masakit a pakikinegen. U di ku umbayan sa makagamu tu na aden antu di aku makauli. Ambusen aku. Ugaid da bun problema. Pebpatay a, enduken? Bagi matay a na samaya pedtimbaken, da problema. Enduken? Ari di pangkaini si gila kunin sa surga. Ikadua, seka amay matay, enggu seka nagitung sa kinapatay, insya Allah, matay ka bu man, lu ta bu egkukum sa hadapan sa Allah, ngintu ka pinatugan ka su nyawa ku kanu kapedtalu ku sa bantang. Kagina ka maitu na ikaisa kadsambayang. Kadsambayang a nia malemu bu a penggulan. Katawan nu enduken ka malemu? Umay satiman a wakatu, pinakamauget i 10 ka minutus. Mauget den ba namba a kadsambayang. Lima timan a wakatu, duhur, asar, magrib, isa, subuh, 50 ka minutus bu. Su 50 ka minutus i kuan nengka kanu oras nengka a 24 ka oras kanu sagay, ya pan masela nasama sa leka, ka 23 ka oras enggu 10 ka minutus i nasama sa leka, u di kena saben-sabenal i mategas su pamusungan nengka, panun antu ka di nengka gatika bagenggay 50 ka minutus, ya pan masela nasama sa leka. Katawan kami 50 ka minutus, kena menem takeri ka bagenggay lu. Ka installment. Umay maudtu 10 minutes. Umay alas 3, 10 minutes. Ya mauget i makaisa ka Mobile Legend. Ika ba? Na ngintu ka ya kadakelan sa bangsa Moro na ya nin kalinian engge beke na ya enggu nasupak? Kagina san tanu ba ilen i kulang pan su sabut tanu kanu agama tanu. Ku mana bu ka nasabutan tanu, nungga ya ku penggulan i kadsabapan a kanaraka ku. Sia aku rumuni sa kadsabapan a kasurga ku. Na ilay nu pamay namba i pamendemata. Kamabu nege. Sandangan ka sa ma wata na pedtatawa sa raperi. Bu nege ba. Babal man. Na ya nin gabinasa su oras, nabinasa pan su oras, migkababa pan su maratabat, ngin pan i ikatelu, naraka pan kapeguman nin sa gay a mauli amayka di nin edtaubatan. Na ikaisa den ba nia ba i kadsambayang a, kakua tu sa kalilintad. Na ilay nu i kapia na kadsambayang, enduken? Kadsambayang a nakua nengka i kaunut nengka sa leader nengka. Ilay nu ba? Kagina di mapakay aden imam ku na muna aku. Kapedsambayang a nakua kay ukit a pidtalu a kaunut sa leader. Saguna, ilay nu, sabap sa di pendeket su sambayang ku pamusungan, uman i isa leader. Apia por pisar po leader i. Ya nin naulianan na ya masela na kuan nin. Kuminsa nana. Makalidu na sa ginawa manga leader. Tabia bu a. Ya katatapan na ya nin kalinian na ya masela makua nin kumin kanu. Ngin pan i kapia nia ba i kadsambayang a. Kadsambayang, pamandu nin i babay enggu mama di a kapedsimbul. Da kapedsimbul. Lu i babay sa ulian, ya tabia lu ku sa Masjidil Haram. Masjidil Haram a pakadsimbul den sa kapedtawap, enduken? Kagina u di kena midtindingan i pamusungan nengka sa kategas, sa kapangimbenal sa Allah, na di ka embuatan a lilini, ngin i sabap nin, kagina ya nengka gapagadapan a walay nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, da kagid pedsimbul a babay a, enggu su kamama da kapedsimbul. Lu sa ulian su babay. Ilay nu i kana Kristian. Pedsimbul i babay enggu mama. Na ya nin kabantang a sukur aku sa Allah ka da ku mapadi. Ku napadi aku di aku makapamika ka, ika angke anan tu nia sa kasanguan nengka i manga babay bunalip. Di a matua ni nani. Benal-benal. Pamandu nu kana Islam sa da kapedsimbul babay enggu mama. Ngintu ka di ka papedsimbul? Kagina da babay a pinakamapia, da babay a pinaka-special sa dunya ya tabia babay na Muslim. Ilay nu ba? Sekanu ba na manga babay? Sekanu i pinaka-special. Katawan nu enduken? Sekanu i pedtatanggit sa tanda na Islam. Namba sekanu ba na kinadtendung, apia di nu bu man lemudep ku sa masgit, malitiar ni tu pakay sa Muslim kanu. Ilay nu ba? Sia sa lekami da tanda na Islam sia. Ku kena kunu bukira, na da bun embidayan nin kani Pedro. Na sekanu manga babay na Muslim, endaw den i kinadtanggit nu, kinasapeng nu kanu aurat, pidtatanggit nu su tanda na Islam, pembalasan kanu nu Allahu Ta'ala, ngin i sabap nin, kagina inipayapat nu su tanda na agama nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ngin pan i kafir, di mengan sa dunya i kasia na dusa nu amengka pagkayan nu mambu su agama nu Allahu Ta'ala. Aren antu mapia ged i kiapedtendung in, mihijab. Uged a ilay ka sii sa baba, ka aren anan banggala nin a body fit, body fit. Mapia ged i nia sa pulu, uged a ilay ka i sia sa baba. Subhanallah. Pinagkaya nengka, pinadsaged nengka ren si Muslim enggu si kafir. Nduken? Muslim intu ka midtagub, nia sa baba na ilay ka ka kana kafir ka mimbadeg. Ngin i nanggula, napambuat su Allah sa tiuba. Pinandaragi taton inden, Kristian ka, Muslim ka, makin tiuban ku ren tanan, tig u Allah, mapambuat aku sa tiuba. Ngin i pinambuat in? Virus. Katawi nu i Bai Rose? Pinadsaged i ngala na Muslim enggu Kristian. Kristian na Rose, si Maguindanaon na si Bai. Bai Rose. Namun tu na kakuan ba? Kagina mambu papedsageden tau ren i kana kafir, kana Muslim. Na apia sia sa lekita manga mama pinadsaged tau bu mambu. Panun? Kristian makaisa bun zambayang sa uman pitu gay. Karakelan sa Bangsamoro makaisa bun uman pitu gay. Ya nin bu pimbidayan gay, ka Akad i Kristian na kanin na Giamat. Maka didu ina sa ginu, na kaisa bu, nia ba kakua tau an. Pamandun ka nin i sambayang aan sa, hey bai, enggu hey datu, sapeng ka sa aurat, ka di mapakay i zambayang i gkailay i aurat nin. Lenu ba? Nanantu bas ka bai, na sapeng ka sa aurat nengka, sapengan su aurat. Nduken? Kagina special kanu benal a manga babay. Ngin i taman a ka-special nu a manga babay? Kena mana babay na Kristian. Babay na Kristian na mapakay pangamin ku, taman sa mapakay pembatan ku sa apia da kami pan makawing, ka miblive-in kami. Babay na Islam, ya pan basi gapakay pembatan nengka i kena nengka kaluma. Ya pan gapakay adul pangembilan nengka i lawas a babay i kena nengka kaluma. Apia su kadtulik nengka kanu aurat u babay na Muslim, iniharam u Islam, pendusa ka a mama amengka pedtulikan nengka su aurat u babay, uged saguna di den a magaga i di ka pakadtulik, kagina ipendisplay nu ren menem su lawas nu. Nu magumpak ka sa kaproblema pan menem, ka mamanudtul menem, tilinumpak aku ni kuana. Na ngin i resulta, tabia makasapulu tabia, mapia menem i ginawa nu kame pinanudtulan ka ti masear menem i kasan sia pamakua. Pamakambunu na tau. Na. Ikadua, tuganulen i kapedzakat. Tuganul intu ba kapedzakat. Nia menem ba problema, ka rua benal aba kakua tau sa kahanda, kambaya-baya, amengka zakat ren su tau sa tuganul su kapedzakat. Ka apia pedzakat, amengka di matuganul su kazakat, di bun taliman u Allah. Maya ba sa ganggula, na kazinapang bu i tau a nia sa telu timan a sinapang, inideclare nin i commander a seka, pakapangua bu sa zakat a marakel a tau. Inunta di bu zambayang. Taman sa u di ka menggay sa zakat ay ipanudu ka pan lu sa pulu. Seka i dait a ipanudu lu sa pulu, ka pangua ka sa zakat a di ka bu zambayang. U di kena ka untang awa banandung yang ka kukua sa zakat. Aren tampat a bagenggan sa zakat. Bali ikadua ren intu sarat i na masampay tau i nia ba peace advocacy a. Ngin i ikatelu? Amengka, tig u Allah, idsugu ila ren su mapia. Na ngin i aren sia pedsugu sa mapia? Tekegun a nia ba kapedsugu sa mapia su manga tau a aren bagel in. Iawa ta ren sii sa kamal nia gobierno, kagina gobierno silan. Ugaid na su manga tau a pamenggihad, silan den mismo i semugu kanu mapia a galebekan lu kanu padsudan ilan. Na amengka ilayn tanu, pakalidu sa ginawa saguna. Nduken? Marakel a benal saguna i bamenggihad. Uged na di nilan paka-implement ngin i buntal a namba ibenindeg ilan a Islam, endu di nilan makasapal su ipedsapal na Islam. Nan bun sa padsudan nilan den i manga bakla a namulkan a Allah, di nilan pon magaga bantu papedsapal. Ikapat, tig a Allah, amengka isapal den su galebek a mawag, makua ren bantu su kalilintad. Pat timan bu. Zambayang ka, zakat ka, isugu su mapia, isapal su mawag, insha Allah malilintad bantu su katamanan tanu sa liwaw na lupa. Na apia ngin i enggulan tau samaya Taman sa di makangguna i pati mamba niya. Da. Na ugaid na da tagi taun antu a sapanun? Seka a penggihad ka kagina seka i aden bagel'in. Na ka umba ka isugu ka enggu isapal ka sa ngin, isugun ka umba ka edsambayang. Tig nengka ya nauna niya saya kanu sakupan edsambayang. Entayn a ngin i makinagusia a di edsambayang na magilaya kami bu. Da negosyo, kami den maka edsambayang. Kami na da den masigi maku. Da den problema. Amayngka ya nengka niyat i kapedsambayang ka sabap sa agil'ek nengka san tu ya importante i pakadsambayang ka. Ka di ka mapalimban i niyat nengka, sa makaitu bun amayngka papayun den su kadsambayang ka, kasimba nengka sa Allahu Taala. Na ngin pan i kaped? Isa pan i kasugat ba kamawag. Ya nauna na sakupan ku niya na di mapakay sa babay na Bangsamoro i ikarun'in su awas. Na insha Allah na maitu ba na magan mailay i su depa na Muslim enggu su pendepa na Muslim. Su walay na Muslim enggu su taw nin na Muslim. Saguna, tabia makasapulu tabia, ya buggatun a Muslim na su walay, su taw nin na dikena besen Muslim. Enduken ka Muslim su walay, di gailay aurat nengka, aden linding'in. Ugaid ilay ka su pegkaleben lun. Siya man bu na Allahu Taala i mataw. Ka manga babay saguna, tabia makasapulu tabia, apia sa timan a manuk ka pepisad aden i kaya nin. Katawan nengka i manuk, enda i kinalinyu nin sa iman dapun sabut'in. Aden den bumbul'in a ipedsapeng'in kanu aurat'in. Gasela ka gasela su manuk, pegkalendu, pegkalendu bun su bumbul'in, asal ka gasapengan su aurat. Babay na Bangsamoro, u di taw magumbaya, tabia makasapulu tabia, kinalinyu nin na migkaraw, guna pegkasela sa ka migkaraw pamenem, guna den su pendalaga, sa ka nakapit na pamenem kagina datar bia na iniluas'in sa kanu watan'in. Ilay nu ba? Nantu ba manggubasa ku bun. Ya mapia benal ba, babay a pia mana ilmu na dulang bu i magaga nin. Ngin i ilmu na dulang, ustadz? Ya ilmu na dulang na taman a di makauma i pandita na di nin ibagawa i tudung, kagina buligan na langaw. Ugaid u makauma den su pandita na ibagawa su tudung. Saguna awas sa babay, tabia makasapulu tabia, pabaya den na awa i tudung na dapan makauma su pandita. Na ngin i risulta? Madakel den i langaw a dumudsuk lun amayngka ya bu yun. Di nin den gagedam i migkamaledsik sekanin. Di nin gagedam na kapegkayan'in su ginawa nin. Di nin gagedam i mindusa sekanin sa Allah. Di nin magedam i nakapagkayan'in su pamilya ni ama nin, pamilya ni ina nin. Enduken tu ba? Sabap kagina su atay nin antu na minatay den sekanin, ka da den, mitegas den su pamusungan'in sa di den bagutengan a gilek kanu Allahu Taala. Upama ka ilayn ta, benal makalidu sa ginawa. Ugaid nantu ba i mapangeni ku salkanu na niya ba i kasampay tanu sa kalilintad pati mamba entu. Pangenin ku sa Allah, siya tanu kaganat siya na engguna tanu i niya ba i pati mana. Ilay nu ba. Aden pinggula nay siya, nakaisa imbitiala nay su manga barangay kapitan, barangay captain. Tig ku aden program ami, kap. Tig'i mapia pen, ustadz. Tig'i ngin? Tig ku enggay ka kami sa manguda 20 kataw bu ka iseminar ami sa uman sawlan a makaisa, na da i manem ulan, ka endu pegkataw pedsambayang. Na mapia benal i nan, ustadz. Manem ba. Ya bu na taman na mapia benal i nan, ustadz. Kasampay saguna da bun. Ngintu, kagina amayngka di manamanama saguna i manga kamal tanu a niya, na niya problema, endu bu magaksiun amayngka aden gasikep nilan lun, ugaid amayngka da masikep nilan lun, apia pan agama nilan, itagak ilan, kagina da gakua nilan lun a kadudung nilan. Subhanallah, ugaid tabia bu a. Kena mana mayangunin. Kalumu saguna manga kapitan a minamung sa niya ba a program. Uman sawlan na pedsiminar den. Su manga taw, 20 kataw bu i bangenin ami, ngin i sabap'in, makagus i 6 ulan, 20 kataw antu, apia da den ustadz makagaga silan mangutaba, ngin i sabap'in, kagina nakapangagi den silan sa kanu agama tanu a agama Islam. Ugaid magan entu bagutang, kagina da i gasikep lun. U aden bu sa mana masikep lun, apa ba. Pamagagawan nilan. Na kagina ka maitu, pangenin ta sa Allah na makangguna su niya a kinambitiala tanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.